Guten Tag, meine Damen und Herren. Da bin ich wieder an diesem sonnigen, aber doch sehr frischen Sonntag. Ja, ich hoffe, Sie hatten das bisher auch recht kommod, wie man so schön sagt. Ja, wir waren gerade draußen und sind jetzt wieder nach Hause gekommen und nun möchte ich Ihnen heute etwas vorlesen. Und zwar von Hans-Joachim Meyer, „Wo fein rüükt de Elv“. Hoffe natürlich, dass es Ihnen auch gut geht. Und jetzt wollen wir erstmal die Kerze anzünden. So. So, jetzt pusten wir wieder gemeinsam aus. Ja. Noch einen Schluck Kaffee vorneweg. Hans-Joachim Meyer, „Wo fein rüükt de Elv“. Lida, en Deern von 23, lehnt an de Reling von Frachtschipp un kickt op de Elv. Twee lange Johr, denkt se, liggt dat nu trüch, dat se mi na düsse Stadt sleept hebbt. Liekers kenn ik bether meist nix von Hamborg, wöör jo ok op strengst verbaden, eenfach ut dat Lager von Bardörp wegtolopen, sik in de Bahn to setten un na Hamborg to föhren. Nadja, ehr Fründin ut dat Lager, harr eens Daags mal de Kraasch hatt, sik bi en Putzbüdel in Hamborg dat Hoor snieden to laten. Jichtenseen müss ehr verklaffert hebben, un denn kööm ok glieks de Polizei un föhl ehr op de Tähn. Nadja swinnel de Udels vör, dat en poolschen Mann, den sien Naam se nich wüss, in en Schüün von Bardörp ehr Frisur op Schick bröcht hett, un se harr Sott, dat se ehr dat glöven. As de Damper mit en luut Hupen von Kattwiek afleggen dee, harr se mit üm un bi 200 Froons- un Mannslüüd in Laadruum sitten müsst. De Gestank dor in wöör nich uttoholen. Wat dor so gresig stünk, wören de Minschen un jümehr afreten Tüüg. Denn dat geev jo nich mal Seep dor dröven an Langen Morgen, wat nu tweibombt is. Lida böör ehren Arm hooch un snupper an de Mauen von ehr dünne, schietige Bluus. Ok ehr Kledaasch stünk as man wat. Allens stünk, wat mit den Langen Morgen to doon harr. Se fröög en öllerhaftigen Mann von Toll, de mit de Flint över sien Schuller tosamen mit dree anner op all de Häftlinge passen dee, wat se nich en beten na baven an de frische Luft dröff. De Mann nickkopp: „Gah man, Deern.“ Lida un noch en poor anner Lüüd kunnen op de smale Trepp an Deck klattern. Lida kickt nu op de velen Hüüs günt an't Över von de Elv. Se överleggt: Kann 't ween, dat hier Sankt Pauli liggt? Wenn de Düütschen in Bardörp den Naam Hamborg in den Mund nöhmen, kööm jo meisttiets ok Sankt Pauli achteran. Oder en Straat, de Reeperbahn heten schall, wo dat mach söte Poppen för de Mannslüüd to'n Versnopen geev, sogor merrn in düssen verdammten Krieg. Lida kennt 'ne ganze Reeg düütsche Arbeitslüüd, sünnerlich ut de Kartonfabrik, wo se sülven un en Schoov anner ut dat Bardörper Lager sik afpuckeln müssen. Meist op Nachtschicht stünnen se dor an de Pappkartons rund üm de Klock von 6 an'n Avend bit 6 an'n Morgen. Lida verstünn mit de Tiet ok wat von de fremde Spraak un klöön ok mit de Lüüd. Lida is en Deern, de is plietsch. Un de düütschen Kollegen geven ehr af un an wat von jümehr Broot af, wenn de Oppassers wegkieken. Von Sankt Pauli un de Reeperbahn kunn Lida blots drömen. De Minschen in't Lager kregen männigmal bange Ogen, wenn se wat över Hamborg hören deen. Hamborg, dat heet för vele von jüm Wilhelmsborg. Un de Straat, de in Lager de Runnen möök, weer nich de Reeperbahn. De heet Langer Morgen, wo blots mit Gresen von vertellt wöör. Anners as in Bardörp weer dat dore Lager so wat as en KZ, wo de Gestapo dat Seggen harr. Arbeitserziehungslager schimpt sik dat. Lida reckt un streckt sik an de Reling un gifft sik Möh, nich mehr an Langen Morgen to denken. Dat is nu vörbi. Dat Gestapo-KZ is för jümmer verswunnen in Bombenhagel, un se sülven leevt, hett nix afkregen. De Sünn schient al orig warm an düssen Märzdag in Johr 45. Dat Fröhjohr hett jüst anfungen. De Wind maakt, dat sik ehr stinkig Tüüg nich rüken deit. Se aten deep den fienen Röök von de Elv rin. Kann ween, dat de See nich mehr wiet af is? Se lengt na ehr Tohuus, na de Stadt Kiew un na den breden Dnjeprstroom. Förwiss duert dat nich mehr lang, un denn schippert se nich de Elv langs, denn föhrt se tohuus op'n Damper den schönen Dnjepr op un daal. Wenn nich noch in de letzten Weken wat Leges malöört. Wedder wat mit Bomben oder en anner KZ. Lida ehr Ogen fallt op ehr Bluus. Op den opneihten Placken an de rechte Siet mit de dree Bookstaven Ost. All düsse Plackens von ehr Kollegen in't Lager, von de Russen un Ukrainers, seht nipp un nau gliek ut. Jichtens een von de düütschen Oppassers harr ehr mal vertellt, dat dat in Hamborg en Verordnung geev, wo bet op den letzten Spier fastleggt weer, wo groot de blaue Placken ween schall. En Rechteck von 7 mal 7,7 Zentimeters un de witten Bookstaven Ost, 3,7 Zentimeters hooch. Woso se dat bloots jümmers mit de Söven hebbt, wunnerwark Lida domals un fröög ehr Fründin Nadja: Is de Söven sachs en düütsche Glückstall? Wat weet ik, harr Nadja antert. Un denn grieflach se un swiester ehr to: Förwiss is den Führer sien Dödel man graad 7 Zentimeter kort. Gediegen, düsse Düütschen, denkt Lida. De övertreckt dat hele Europa mit Krieg. De tuckst mit keen Wimper, wenn se ukrainische Froons mit en Pietsch half doot haut. As Lida dat sülm mitbeleven müss. Un to glieke Tiet sitt se över'n Bagen Papier un klamüstert ut, wo groot de Bookstaven Ost ween mööt. Lida stellt sik twee düütsche Beamte vör, de sik in de Wull hebbt. 3,7 Zentimeters, dat haut hen, seggt de een. Woso dat denn, du Mallbüdel?, röppt de anner. Worüm nich 4? Is doch 'ne runne Tall. Ganz seker mutt denn eerst de Chef komen un de Striethammels seggen, wo lang gahn schall. Lida warrt dat bi de stieve Bries doch en beten lütten koolt in ehr dünne Kledaasch. Man se will nich wedder daal na de annern. Se kann nich noog hebben von de frische Luft, de na Solt un See rüükt. Woneem de Häftlinge nu henbröcht weert, weet Lida nich. Mag ween, ik dröff wedder na Bardörp trüch, is se sik vermoden. Ik hoop bloots, dat dor nich ok Bomben fullen sünd as an Langen Morgen. Un se mutt wedder an Wilhelmsborg denken, schoonst se dat egentlich allens von sik wegschuven will. To veel is dor passeert. Leges, man ok Schönes. Woans Lida na'n Langen Morgen keem? Een Daags düker wedder Polizei in't Bardörper Lager op. Enerwegens mutt bi de Ukrainers en Radio versteckt ween, sään se un füngen an, allens op'n Kopp to stellen. Opletzt fünnen se dat in en leddig Schapp, jüst blang dat Schapp von Nadja. Glieks wöör dat för de Gendarms sünnenkloor: Nadja hett heemlich Radio höört, dootseker Radio Moskau. Un Lida, ehr Fründin, hett dor wat von wüsst. Nadja ween un swöör Steen un Been, dat se un Lida dor nix mit to doon harrn. Man dat hölp jem nix. För beide Deerns heet dat: Af in't Auto na Wilhelmsborg. Dor wörrn se so lang mit en Pietsch trakteert, dat se meist nich mehr sitten un liggen kunnen. Man se bleven bi ehr Nee. Se wüssen von Radio nix un kunnen ok nich seggen, welkeen dat dor hinstellt harr. Lida un Nadja wören nich de eenzigsten von de Bardörper Kartonfabrik in't Lager. Noch en drütte Fro bemöten se dor. För en poor Stünnen wöör se von de Arbeitssteed verswunnen un harr sik mööd un möör in en Eck slapen leggt. Se kunn eenfach nich mehr. Dat keem rut un de Firma mell ehr bi de Gestapo. Nu füng en swore Tiet för jem an. Düchtig müssen se marachen, meisttiets in een von de groten Koornsilos an de Rethebrück. To eten geev dat bloots en Stück Broot un en dünne, plörige Watersupp mit en poor Kohlblööd binnen. De Kohl wöör aver to muulsch un gammelig. Jümmer, wenn nich so leep, as de Gestapo dat wull, geev dat wat mit de Pietsch. Man goot, dat Lida ehr Fründin Nadja harr. Dor kunn de een topacken, wenn de anner to mööd weer oder vör Smacht nich mehr de Knööv to'n Puckeln harr. Un denn wöör dor noch Jewgeni ut de Stadt Rostow an'n Don. Ok he wöör meist jeden Dag in'n Silo togang. Lida un he harrn sik jümmer mal ankeken, sik tosmuustert un opletzt leev wunnen. Leevde? Wi en groot Glück geev dat ok so wat in't Lager, sogor in en KZ. Lida un Jewgeni kregen dat in de Nachtschicht ok hen, dat se mal in en schulige Eck alleen ween kunnen. Se legen sik in de Arms un Lida föhl, woans sien döögte Boortstoppeln ehr Snuut keteln deen. Jewgeni stünk noch en lütten Stoot duller as se sülven, man dat weer ehr eendoont. Ehr Hannen glitten ünner sien Jack un strökeln sien spuchtig Lief. Un Lida spöör, dat ehr Fründ ok blots Huut un Knaken bestünn, so as se sülven. Denn keem de 22. März. Dat wöör al laat an'n Avend. Lida, Nadja, Jewgeni un de annern möken jüst en lütte Paus in't Silo. Wedder mal hulen de Sirenen, man de Häftlinge dröffen jo nich in'n Bunker. Buten wöör dat meist hell as an'n Dag. So veel Dannenbööm leten de engelschen Flegers oplüchten. Un denn krachen al de Bomben. Un de Muern von't Silo füngen an to bevern. Op'n Stutz geev dat en Dönnern un Gnatschen un dat Licht güng ut. Von baven ruusch massig dat Koorn op jüm daal. Lida un Nadja wuppen dat noch mit naue Noot, gau an de Siet to jumpen. Man för Jewgeni wöör't to laat. As se em na en Tiet ut'n Barg Weten wedder utbuddeln deen, wöör he al stickt. Un an'n annern Dag wöör dat, wat von't Lager nableven weer, oplööst. Nadja twellt ok över't Deck, süht Lida wenen un ahnt, wat de Fründin piert. Se strickt ehr över't Hoor un seggt: Dat mit Jewgeni, dat raakt di. Heff ik recht? Lida swiggt en Tiet still, süüfzt un meent: Wat för'n bekloppten Dood. Kannst di noch besinnen? Vör een Week harr he sik mit en Mann in de Klatten, de em dat Stück Broot klauen wull. Un nu is sotoseggen dat Broot för em to'n Graff worrn. Dat Frachtschipp maakt an'n Anlegger in de Neegd von de Landungsbrüch fast un de Häftlinge warrt an Land benscht. De Lüüd op de Straat blievt stahn un gluupt. As wenn wi von en annern Steern sünd, denkt Lida. De een oder anner kiekt op dat Ost an ehr Bluus, tuckschullert un dreiht minnachtig sien Kopp weg. Ünnerminschen. So seht de nu mal ut. Lida fraagt den Mann von'n Toll, de mit sien Gewehr an ehr Siet marscheert, wat nu ut jüm warrn schall. Ji mööt na dat Tuchthuus in Fuhlsbüttel, antert he. Man dor blievt blots de Lüüd, de tovörn al Kaschott seten hebbt. Woneem her kümmst du? Warder? Denn kannst du dorhen wedder trüch. Denn swiestert he Lida wat to. Se versteiht nich allens, blots, dat de Englänner al över'n Rhien sünd un stracks op Kassel un Hannover tomarscheert. De Mann smuustert ehr an, as wenn he seggen will: Kopp hooch, Deern. Ik müch wetten, in een Maand is allens vörbi. Hitler hett al lang utspeelt. Tja, meine Damen und Herren, das ist keine so erfreuliche Geschichte und hat ja sehr auch mit unserer Vergangenheit zu tun. Und ich hoffe, dass sich so etwas hier nicht wieder ereignen wird. In dem Sinne, passen Sie auf sich auf, passen Sie auf alle anderen auf und passen wir gemeinsam auf uns auf. Und ich wünsche Ihnen einen schönen Abend und jetzt pusten wir die Kerze aus.